Ya, gereja mana? Iki nih, Cong. Satu dong, kau. Bikin kita pikan nih. Anjir, orang lebih bekas gua. Tiga gitu, Cong, gue satu. Mantan deh orang pilih, pengulih masih kabak. Eh, di mana ancang ini juga gitu. Nda iya to? Betul? Titan nda iya to? Oke, betul, oke, oke. Dingit, daerah, daerah. Mang Biung. Mang Biung dari le. Itu lebat. Nyala gitu ya. Gue ingin kerikil lo nare. Seni, seni jago, seni jago, seni senang naik. Oh, udah dibilang. Itu kurang tapi gonsa. Iya. Iya, gonsa tuh. Itu jenis sing gorong-gorong.